मांग ले जाओ, तोरे माई इकट्ठा करे रही पैसा। चला। नाहीं, ऐसे ना। हिस्सा अहै तो फिर यही कह देतू, रहती कथा हमरे विदा कह देतू। भले विदा कइ देइहैं, बहिनी बिटिया क हक बनत है, चली जइहैं, भल नहीं है, लेकिन चली अइहैं, हमार हक है। इमरात मसाला, आंधी पानी आइ गवा, बेरन बुरन का सब डाले का है, जा सब ले लिया। कुछ न करबो, जौन जैसे होए होए, ले नहीं जात मन के, का करी? हाँ। ऐसे बैठे रहबे? का करी? अरे, बेरनिया रनिया न डाल जे? बेरन नाहीं, का डालिए? जा जा, जहाँ से ले आवा, खोज ले आवा। अरे, थक गए हम। पनिया बरसा है, खेतवा जोतावे लायक भा है, जोताए दे। कुछ न करब, एक आध दाईं जाइके अपने अम्मा से ले आवा। अम्मा का हुआ, अम्मा सब दिन देइहैं? देइहैं। हर दाईं तो इहे तोहार नौटंकी रहत है। बहुत करे, हम ना करब। बहुत करे कि जा, जुगाड़ के कतौ से ले आवा। जुगाड़ नहीं, सब करब, कुछ न करब। तोहका तो रोटी लागत है, बिना भात खाए हमार गदेला न चले। तो भात खाई के है, तो कुछ करा भैया। सब कइ के हमहीं धरी थी, बैठे बैठे खाइन के लागत है। करा है ये, अब हम कुछ न करब। तो चला जा तब। कहाँ चला जाई? अरे, कमाई धमाई, वही खरीद के खाई। एक आध दाईं तू ही चली जा। कतौ मेहरारू जाती हैं कमाए, मनसेधू घरे में रहत हैं? बहुत मेहरारू कमाती हैं। हाँ, तो दोनों परानी कमात है। अब हम थक गए, तू ही जा कमा। बस इहे किचाहिन करइ क कहि देत, इहे आवत है। अउ कहत ही, का हम पैदरे चली जाबइ अम्मा हियाँ से पैसवा लावइ? अरे, कौनो पकड़ ले का, पूरे जा ले आओ। तोहरे रहे एकदम बेकार है, जान ले। हाँ, हम बेकारे ही, जात है। खा ले, सोवा। हाँ, हम तो सोवे। अब भात एक कवर न देब खाइ के, हम कइसो कइके लगवाए लेत ही धान। भात जाए तेल लगावे, रोटी हमका मिले के चाही। हाँ, रोटी चबाया। बस निकल जा, ले आओ जहाँ मन करे। बंद कइ दीन ताला वाला, जाई देखी बिट्टी कहे रही, आवइ कि नाइँ आवइ। वो आइ तो जाई बिट्टी। आइ गइउ बिट्टी, बड़ी बेर लगाइउ। जल्दी आवा। चला, रुक जा, रुक जा। बैठा, तो बैठा। पिछाड़ा दिया। पिछाड़ ना, ढनक जात है। और तेल डलाए भी, डेढ़ कुंटल के अहा, तेल डलावे के होए। अरे, तेलवा तो डलावइ करा बिट्टी, चला। हाँ, बिना मतलब के तेलवा फूंकत। तोहरे बैठे बहुत तेल खात है। हाँ, चला, तो आज पूरी टंकी के तेल डलवाई दे। डलवाए पड़बे करी। यहाँ गाड़ी बढ़िया चलावत बिट्टी। बकवाना दिन, हम अच्छा चलौबे करी। बस अब पहुँचाई वाली है। रोका रोका, यही है यार घर। चुप रह तू, हल्ला मारू, बहुत चिल्लात हउ तू। उतरा तू, उतरा। अरे चला, चली चला, चली। कौन गेट आते लगवाए हैं? अरे माई हमार पपीता उपीता लगाए हैं ना, इही में लगवाए। बस रोक जा, आवा। घर बहुत मस्त बनवाए हैं। आउर का, आवा। हाँ, इतना ऊंचे बनवाए हैं। बड़ा पपीता उपीता के पेड़ है चाची। हाँ, पपीता बोए हैं, आम बोए हैं, इमली बोए हैं, बहुत चीज। तू तो इमली के पाती बहुत चबातू, चबाइ ले। हाँ, या देखा, या बहुत खटमीठी लागत। आवा। और माई? हाँ भैया। भले अहा? हाँ, भले। फोनवा के तोहार स्विच ऑफ बतावत रहन। का जनी कैसे हो गवा है, उ झनझनात है, हम ओकर जान नाहीं पाई भैया। बहुत दाईं फोन लगाए के माई से बताए देई आवत है, फोनवा नाहीं लाग। हमार फोनवा बिगड़ा ऐसा है, उ ओमा आवजिए नाहीं ना आवत। हे, बहुत बड़ी बड़ी माई पियाज पाइ गइउ। का करी भैया, लगा दीन है, गोड़ निरा पौबे। का छाँट दिया है वैसे नानी? ये इहे ननकई, ननकई। ए माई, हमका जवन रच के बड़ी बड़ी आइ है, दइ दिउ, तू धरे रहउ अपन ननकई, नेहरू भौजी सब बनाई। छोटे छोट तो बाटे। अरे, एकदम नान नान बाटे, एक अलग कइले, जौन तनिक देहतारी है, दइ देबे यार। अउर भौजी हरे कतौ गए हैं का? हाँ, गए हैं। खेते गए हैं, बेरनी खेत बनवइ का? हाँ, बेरनी खेत बनत है। ऊख काटी जात है, पेरी जात है, वही सब काम। ए माई, रच के सिरकवा क कह दू, धइ देइहैं भौजी का। तो जा, चली जा, कह दे, अब हम का कह दे। अब हमरे बोले तो जर जइहैं, कहिहैं आइउ। जर जइहैं, ले जा, वही ठिया पकवत अहैं, वही ठिया भर लो, तो चली आओ भर के लेके। बस। चला ठीक है, हम कहे कह देबू, बना रहे तो लइ जा, हमरे घर बनत नाइ है। हम धरे ही, मुला भर ले जाऊ एक डब्बा। देखा चाची, ज्यादा कुछ मांगो जिन, हम ले ना जाए पाउब। खुदै इतनी मोट, का ठेलत रहा तू? चुप रहा बिट्टी, तू तो जब से बैठे मोट मोट मारे हा दिमाग। मोट है ये, हैंडिल कस के पकड़े रही थी, नाहीं हम गिर परी हैंडिलिया पे। हमरे लागत है यार टोनो लाग जे। ज्यादा बटोरू जिन, बस तू बहुत बटोरती है, हम देखत है। कुछ ना ले चलब, ये बेरन क पैसा लइ लेबे, वो हल्का रे। अबे पियाज मांगू, का जनी का का 50 चीज बटोर दिया। ना, अब चाचा अइहैं तो तोहरे लइ जइहैं। कहत है जा पपीता पपीता देखा बिट्टी, पाक होइ तो ले। पाक है नानी पपीतवा? जा देखा, पाक हो जौनो तोड़ ले वही में। जात ही हम, तोड़ के भर लेब डिग्गी। जा भर ले, बोरा ले जा। नाहीं माई, बोरा का करे दे दिया हमका, कहती हैं तू इतनी मोट किया है। ले जा बोरा, ओहमें भर ले, का करिए, वही में लाद लू। ए माई, माई। हाँ। रच के आए रहे कामे बिना तोरे लगे। बतावा। माई, बेरनी के पैसा, हम कहे जाई माई से लइ लेई। पेंशनिया निकरवाया माई? वह पेंशनिया सबको लाखा तरह हाथ है। अरे माई, अब की हमरे का कहथिन व्यवस्था नाहीं हो पावत है, कहत हैं धाने जिन लगावा। अब बिना भाते क हमार चलत नाहीं, अब उ तो रोटी खाइ लेथिन, अब गदेलन क ना चले बिना भाते का। बिना भाते केहू के ना चले। तो माई कतौ जुगाड़ करतू, दई देतू, 500 दई देतू, दुइयो तीन किलो डाइ लेई, सस्ता ही वाला डाई। चला ठीक है, दई देब। अब ओका धइ दे माई, काज निकाओ का। अब ना ना, यह का छांट ले, जे आए, ये ननकई दई दे, बड़कई ना दे। राज हम लइ न जाबे। अरे तोहका नाहीं कहत है, दुसरे क जे आए, टोला टाटी क जे मांगा, यही तो ये दे देब ननकई, कह देब हाँ, हमरे इहाँ से परी है। कहत है माई, फिर जुगड़वा करबू। कौन सी कहे, कहे जा माई से अपने लाई ले, फिर चला ठीक आ, दई दे। कस भौजी, कहाँ गए रहू? वो पेरे रहू का? हाँ, वो पेरे रहे, खेतवा गए रहे। कैसे आऊ? बस वैसे चली आए, माई के सुध लाग रही है। पानी वानी पियो? पानी वानी नाही, पियासी ना लाग रही है। चला ठीक है, भले है ना पियास लाग रही। तो गुड़ा उतर के? नाही, गुड़ा की नीक ना होता है रे बिट्टी। हम कहीं लै जाबे भौजी। रोज के दुई चार भेली देसी रहा तो तई खाए में नीक लागत है। अरे गुड़ा सब लिटाई जाता है, बतावत ही। चला फिर लिटाई जाता है तो रहइ दा। सिरको ना रखे है ना? सिरका रखे ही, अपने भरे के रखे ही। और माई कही जा भर ले। माई तो तोहरे अइसे बतावत रही है भर लिया, जइसे ये धरे बाटी पेर के। अच्छा शांत रह, नहीं बैसाख को तो लड़े लगू, ये कही मने की बिटिवा आया है तो झगड़ा लगवा दी। का ओकर हिस्सा नाही ना? चुप रह माई, इनके मुँह हिस्सा है तो फिर यही कह दे, तू रहती का हमरे विदा कह दे। भले बिदा कह दे, बहिनी बिटिया खाक बनत है, चली जइहैं, भल नहीं है, लेकिन चली अइहैं, हमारा हक है ओमा। हक है, बस ये तोहका कहा, कहते बस उल्टा सीधा बात बताओ तू। माई, जौन कहे होइ जे। हाँ, हो जाए, जा दे। का बा कहू? कुछ नहीं, बेरन ओरन डालू हो? बेरन ओरन त डवाइन के बाटे। तू कइसे बेरन ओरन के, अबे त टाइम है, 2-4 दिन बाद है डाल सकत बेरन। अरे, अभी कहाँ दिन, मौसम तो है कि जल्दी पानी वानी बरसे, सोचे तो असकरहा लगाए देबे, तो ढंग से होए धनवा, नहीं तो बेकार हुई जात, रोगा हुई जा, हुई तो जात। कहाँ, हम जौन अटे धरे ही धनवा डावे के, हम तो नवा खरीद के डाई थे हमेसा। नाही, धान का करब लेकिन नवा हमहू डाई थी, का पुरान डाई था। तब फिर का कहती है, होइ जे व्यवस्था हुआ जौन बतिया। अरे, हम कहे माई से 200-400-500 रुपया लै लेबे। तू पैसा माँगे चल परू? अरे, तो दई दे माई, नहीं, माई है, दई देहे तो का होइ जे? माई है, दई दी तो जहाँ खात है ओका दई दी है, कि तोहका दई दी है, उठाए उठाए। अरे, तोहार तो सब कुछ है, हमका तो बस जौन देइहैं उहै रहे। हिस्सा पाती सब लेहे बाटू। सीजन सीजन पे पहुँची रहत तू, का बा, कुछ, सब कुछ हमार। काहे के ना पहुँची रहा, काहे के ना पहुँची रहा? उनका हक नहीं है, काहे के देखो तो पहुँची रहा। माई के पानी पड़ल तो बा। कहाँ धरे बाटू बतावा, तो वहाँ की जो है, 200-400 रुपया होत दे दी। हाँ, दे दे 200-400 रुपया। माई बिटिया घरे वाला नहीं ना। दे। वहीं चली जाओ, बिटिवा खियाँ खाबो करो फिर। काहे बिटिवा खियाँ खाब, खाए ना जाब, बिटिवा खियाँ ही खाब। अच्छा भौजी, बहुत लड़त हो, माई हमरे जिए न देत हो। अब आए के तू जौन अटे उठाए लै जात या घरे के हमार जौन अटे, जौन पैसा कौड़ी अटे, सब तोहका व्यवस्था लगाए रहती हमेसा। अब बिटिया के माई उतना देखी है, है ये माई। माई ना देखी? कहत रहे, लव मैरिज करत है, ओका करवा दे माई, कोनो चीज के दिक्कत न रहे, तो ना मानत गया तो का करी। अच्छा, ये अटे कहा थी हमार बहुत मान है नैहरवा में। यहाँ आके बैठ के लड़ाई करती हैं, बहुत मान सम्मान है, पानी उनी पिए के देहेन नाहीं सबे। चल तई घरे बताई थी इनका। आई थी हम आगत नहीं है, पपीतो एक तो एक। अब जा लव मैरिज कइ लिया। अब का कइले, अब जहाँ एक जगह कइली तो कइली, हुआ रोज हम बियाह ही करत रहब। अरे, उनका मेहमान तोहरे सुधरत नाहीं ना। का सुधरत है, कहे दई जा, बेरनी के पैसा लिया आवा हेर के, कहत है जा अपने माई से माँग लिया आवा। हाँ, लइ जा, लइ जा, जब माई तो पूरा करत हो, कहीं है ये। अरे, अब की दई दे, अब की देखा टाइट करब। टाइट नाहीं, तू सब करबू, ऐसे माँग माँग हमारा सबका हिस्सवा खात जा, हाँ। चो मारा, का जनी का हिस्सवा खाते हैं। अच्छा, देखा भाई, ढेर किचाइन जिन करा, मारे से खोपड़ी खराब है। हाँ, खोपड़ी खराब रहे, से हम जात ही, अब हम अपने काहे के लड़त या, काहे लड़त या बिटिवा से बड़ी, काहे लड़त या? लड़त ना है तो आ बिटिवा वैसे हइये बा। तू तो ऐसे आ, का बिटिवा वैसे आ? घर देखा दिन तो दुआर आप पहुँची है, खाना पीना नहीं। बारी दिन, अब बिटिवा हमारे आवत, इनका पानी पड़ जात है। पानी बच जात है, जितना पैसा है सब नहीं तो दे देत, करें करें। काहे के ना दे दे, देबे, का करबू जा। हम तो कहते माई खेतवा बारी के बेच देवा, हो जाए ठौरू। अच्छा, ये बतावा, आए बाटू तू? का करी, जब 200-400-500 तोहरे नाही सबर होत बाटे, हमरो हिस्सा है भाई, कोर्ट में जाई चढ़ के ले लेई तो हिस्सा मिल जाई। तो हाय बुढ़िया खेतवा बारी के बेंडा बताओ, आए हम तेरे बतावे, हाँ। माँ बुढ़िया का करे बेचे, माँ बुढ़िया ना बेचे। हाँ, न बेचे। तू है आए के लीपे के सिखावत हऊ। अब जब 200-400-500 अरे तो काम का बेला ही वो लीपे सिखाइए। वह तो माई। हाँ। बतावा तो वहाँ की ये कह दे, वो कह दे। अकिल तो देत नहीं हम। अकिल का होइ, अकिल दिए है, हमरे अकिल होइ, हमरे अकिल नाहीं ना। ए भाई, लड़ा जिन, कुछ खियउबू पियउबू, हम चली जाई। हम जाते देखी ही। दूसरे घर एक बगली के गदेला लाए है, सुने तो का कहे। करार चढ़ा है, हम कुछ कह ना पाऊ, अपन बनवा खा जा। चल तई बताई थी, जौन सबे लड़त यहाँ, कचकचात यहाँ इतना। ए माई, ए करार चढ़ाए हैं, यहाँ पे देखें, लावा दई दे हमका पैसवा, हम लिया के जाई, गदेला दूसरे के लिया आया है। मने सुने तो ये कहे इनके घर में गजब किचाइन होती है। अरे रान परोसी माँ जनते नाहीं। तो चली जाई है जब मन कहे मुँह उठाई के। हाँ, बैठी है, हमारी बिटिया खूब बतलाई ली। अब हमका बिना ई कंगाल करे जाए न मुटकी। जीव गियाए लेहे बाटे। अबे हमरे बेरन डाबे क नहीं ठेकान है, पहुँच गई आई के। गुस्से लागत, उहउ गुड़ चापे आए हैं, गुड़ न देबे एक्को भेली हम। जा। जाई। लै लिहू तू बेरन के पैसवा? कहाँ लै ली हुआ, देखा और कितना था? बिना तार भौजाइये छनछनात भाग गया है। अरे ओकर गुड़ जर जाता है, बिना छनछनाला, माई गई है ना जवन। इतना तेज भाग यहाँ है, का जनी का का बरबरात चली जात रही। अरे यार, झोंके क परत बाटे ना, गर्मी लागत है। मिल गा तोका पैसवा? नाही, ओस रहत रहन ना, माई हमरे झोंकत रही ही। और आज गई नाही माई, इहै से और उनके मार चला गया। सही बतावा चाची, उन पैसा वैसा के बारे में कुछ छनछनात जात रही बोलत। कुछ ना बेटी, माई से बेरनी पैसा बेरन डावे का रही ले। हाँ, वे माँगे आए रहू ना। अरे, हम कहे चलते चाचा के लगे रहन ना पैसा ना। यही बिना चाचा उबे ना करते तो करिया, तू बहुत मँगबे करत हो। अरे, त हम कहे धनवा लगाए देई, तो कहत ह धनवा लगउबे जिन करा, और कोटा क भात खियावत ना। तो ही आया माँग माँग ढोआ ढोआ ले आए चला मैं से। माई देखा हो दई दे फिर जाई। इतना इहाँ कचर कचर उन करे रहनी, हम सब सुने हैं। तो हाँ, देखो पैसा की इज्जत है ना, हम ओक लागी, हमका बेइज्जत करवावत ही। हाँ। चुप रहा, चला यार, पैसा लाई ये ले बिना चली। चाचा उतने नाही। माई देखा हो दई दे फिर जाई। माँग लिया। दूसरे के दे ले लिया ले जाए। जा, दादा बेरनिया तू कहा जा, जे जवन कहा थो, कहा जाओ इसे। चला जवन ना आटे पटे फिर। ए बेटी, का बाटे? चला आवा, चली एक आध दिन दीदी खियाँ हमरे रह लिया चली। तोरे साथे अब कतौ ना जाबे। चला माई, जा उनके झोंकाओ कह ले। जा तई झोंकाव ना, झोंकाव, भर भर धरत यहाँ आपे झोंका। आओ फिर माँग लइ जाओ, तोरे माई इकट्ठा करे रही पैसा। चला। नाही, ऐसे ना रोज पहुँची रहा।